अरे औलाद, कई आंख मीच के गया था कई तम बजार में? तमसे भैंस की की थी ने पाड़ो ले आया? छोरा, छोरा, यहाँ फोन पे कई बात कर रियो, म्हारी बात सुन। हाँ दायजी, बोलो कई को। छोरा, अपन ने सारी गर्मी निकाल दी डेयरी पे से दूध ला-ला के, और दूध में मजो भी नी आ रियो। तो आज शनिवार को बजार है, अच्छी भैंस देख लो जाके वहाँ की जगह मंडी में। अरे तो दायजी, ऐसी को नी, कालापीपल मंडी का बाजार से भैंस लेके आनी है। वो अभी कम से कम 4-5 लीटर दूध दे, इत्ता मान की भैंस लानी है। अच्छा दायजी, अरे दायजी, वा तो ले आऊंगा मैं, पर पैसा तो दो। तो पैसा थारी जी के दे के आयो थो मैं घरे, उसे लेके चल जाजे तू। अच्छा दायजी, जी से पैसा लेके जाना है, ठीक है, मैं जा रियो हूँ तो। हमारा कने तीन गाय हैगी और तीन ही की तीन ही ग्याभन हो गई है। कद तक डेयरी पर से दूध ला-ला के दुकान चलाएंगा? कई मालम दायजी कने कद तक भैंस लेके आएगा यार? अच्छा। अरे अरविंद, कई कर रियो? अरे कई नी अजय भाई, ढोर माल के निराव पानी कर रियो तो यार। ले चल, थोड़ा कालापीपल मंडी से आए यार, भैंस देख के आए। अच्छा, कालापीपल मंडी चला भैंस देखने, तो अपने दायजी ने भैंस लाने के दी? अरे हाँ, दायजी ने के दी कि भैंस ले आओ। ले चल, अपन चला यार, भैंस देख के आए, अच्छी भैंस लेके आएगा। हाँ, तो तुम दायजी से पैसा तो लेके आओ। अरे पैसा तो ले आयो मैं जी कन से, ई देख पूरा 55,000 रुपया दिया है जी ने पैसा। चल फटाफट चल, अब भैंस लेके आए, बाजार खत्म हो जाएगा जो चलाएगा कई। हाँ, हाँ, चलो, चलो। हाँ, जल्दी। यार अरविंद, म्हारे तो असो लगे रे, अपन लेट हो गया, आधो बजार तो उखड़ी गयो है। हाँ भैया, देखो नी, भैंस उनका दिखे, कम भैंस दिख री म्हार तो। वही तो कूँ, पर अपन 55,000 रुपया लेके आया घर से, भैंस तो लेके चलांगा, भले कैसे भी ढूंढ के लाए। हाँ, हाँ भैया, भाई यहाँ देखो यार। अरे, अब के को फोन आ गया यार? अरे, यो कह के, हाँ, बोल। अरे भैया, भैंस देखो नी। अरे यार, नी जम री, दूसरी देख म्हारे यार तू। वो वहाँ देखो, वो। हाँ, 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 पहुंचा दां। अरे, आवाज नी आ री, तू के कह रियो यार? थोड़ा टावर में। या देखो यार। अरे, दूसरी देख यार तू। हाँ, अरे, टावर में आ यार, टावर में। हैं? कणा गई? हाँ, हाँ। अरे, कल भी तो गयो तो तू वहाँ की जगह, क्यों गयो तो कल? हैं? अरे भाई, तुम फोन रख दो यार, अपने भैंस बाजार में चलो, तुम बकरी बाजार में घुस गए। अरे हाँ यार, चल, चल, चल। चलो। हाँ, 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 आवाज कट गई थी। हाँ, बोल। हैं? अरे हाँ, थारा पैसा पहुंचा दांगा भैया, 10,000 रुपया कई खा के भाग रियो कई मैं, हैं? अरे भैया, ये देखो ये भैंस। अरे हाँ, देख ले थार जमे जो यार। हाँ। अरे यार भैया, तुम पहले फोन रख दो ना, अपने भैंस देख लो यार। अरे तू देख ले नी, थार से के तो दी यार, जो तू देख लेगो वो ले चलांगा बस, कर ले पसंद। हाँ। हाँ। हाँ, आ जाओ एक जगह। हेलो। और अरविंद, म्हारे तो या भैंस अच्छी लग री यार, या देख ले तू, तो एक नंबर भैंस है। क्यों भैया, कितना पैसा की है? अरे भैया यार, अरे तू चुप हो जा यार, अरे थारे कई मतलब यार, अपने पैसा से मतलब है नी, अपने भैंस का भाव में पाड़ो बिक रियो तो बिकने दे नी यार। भैया, एका 60,000 मांग रिया हम। कई 60,000 मांग रिया? अरे तो भैया, दूध कित्तो दे, या तो बताओ। अरे हाँ, तू बोल कई के, हाँ। अरे भैया, तुम बाद में बात कर लियो, पहले अपन भैंस को सौदो कर ले। अरे तू यार, चुप रे यार, बात तो कर लेने दे। तू पूछ दूध कितो दे तक। हाँ, हाँ भैया, बोलो। दूध? अरे भैया, 6 लीटर दूध दे। अरे भैया, तुम बात बाद में कर लीजो, ये 6 लीटर दूध दे, पहले पैसा की बात कर लो इनसे। अरे हाँ, हाँ, तो तू कर ले नी यार पैसा की बात, म्हारे बात तो कर लेने दे। हाँ भाई साहब, के तो दी तमारे से, पहुंचवा देंगा। अरे भैया, 55,000 में फाइनल है या, घर जाने के बाद कोई जवाबदारी नी हमारी, वापस नी करेंगे हम। अरे तो भाई साहब, हम भी वापस क्यों करेंगे यार, 6 लीटर दूध दे नी यार। ये लो 55,000, बराबर 55 है। ये फंस गया सीएम। ठीक है भैया, पैसा पूरा है, छोड़ ली जाओ, पर सुन लो, वापस नी करूँगा। हाँ, हाँ। अरे दायजी। हाँ। हम भैंस ले आए, चलो घरे चल के देख लो तुम कसी है। अच्छा, भैंस ले आया है नी? हाँ। चलो, चलो, जाते मैं देखूँ चल के। हाँ। दायजी, वो वहाँ बंधी देखो अपनी भैंस वा। उन दादा ने 6 लीटर दूध की जीबान करी है, पर उन्हें असी के दी, "जो भी खामी है, यहीं देख लो, बाद में मैं फेरूंगा नी भैंस के।" ओह नो! वो थारी औलाद की, यो कई ले आयो तू? कई ले आयो तू? अरे दायजी, भैंस लेके आयो नी, वो अभी 6 लीटर दूध दे, उन दादा ने जीबान करी है, पर उन्हें एक बात पहले कही थी, फेरूंगा नी मैं, तमें पसंद नहीं आई कई? अरे औलाद, कई आंख मीच के गया था कई तम बजार में? तमसे भैंस की की थी ने पाड़ो ले आया? अरे बाप रे अरविंद, यो कई ले आया अपन? अजय भाई, अपन तो पाड़ो ले आया। अरे, तमारे से की थी मैंने बजार में फोन पे बात मत करो, तमारी बात करने के चक्कर में अपन पाड़ो ले आया। अरे औलाद होन, तम या तो बता दो कित्ता को लाया यो? जाओ अबे के ले जाओ बजार में और भैंस खरीद के लाजो। अरे दायजी, मैंने तमसे पहले ही तो कह दी, उन दादा की यही तो जीबान थी कि फेरेगो नहीं वो, और एके हम 55,000 को लेके आया। अरे औलाद होन, तमने तो म्हारे नेठू मुल्जा के रख दियो, नीठ करके पैसा दिवाया था तमारी जी से मैंने। अब वो भैंस की पूछेगी तो कई जवाब दूंगा मैं उके? हाँ दायजी, अब असी के दीजो कि छोरा होन भैंस की जगह पे पाड़ो ही ले आया। अरे औलाद, एक तो तूने उल्टो कर दियो और बोले ही जा रियो, जाए कि नहीं जाए यहाँ से? तम दो है नहीं, अरे मत जाजो, नहीं तो टांग तोड़ दूं आज तमारी मैं। अरे अरविंद, भाग रे, आज तो दायजी ने तो निपटा ही देगा।